Nikana sri Tinggi baso. Oh, Nika pue sri giro eso, oh, anake, eh, oh, oh, ya, eh, oh, eh. Mana gerbang payung sekian, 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 payung. Ai hitu ta. Siri kole ite siri kerja isia anak suara. Ai, nolak posisi orang nomor politik apa? Gitu. Iyo. Iyo. Sini, sini. Pada tekan kereta itu. Pakai suara kan? Iyo. Ayah terduk aku tengah. Pau tangsa. Tentang rasa cekal, tolong sangat, kali itu kita sekolah. Eka pe apa tuh nomor? Jadi ya, bola di kantor kan. Lagi itu de. Oh, ya sebenarnya bau ini. Bukan baju apa bo. Tae pas keta dulu kopi, aku kantor dulu sih. Keta lako, one kantor. Mai sini, pakai apa? Sesuai kita salah hari di kole. Ada ke? Nah. Dia nomor situ, nah. Dia coba terpisah, gitu. Laning dopo data isia ndeso bisa dikata. Kalau terbentuk kan, apa yang bisa hubungannya? Itu tergolong anak dengan power. Yo, yo, tena ambil kertas. Te manga apa? Te manga rua apa? Ada cucikan payung, Pak. Payung, payung, Pak. Ada cucikan payung, Pak. Tombo, tombo. Ite, jadi ya, kulta bawa ya, memang ya, oto namanya bote. Tu manga kanang. Pelan-pelan kalau baik. Selalu untuk berhadapan. Kita mesti lakukan. Nde, bokal ya usang kopi ala ni makin melena itu nang. Jadi ya, lami hoku si lagi lantai. Terima kasih. Tekanannya apa ya, nanti? Tekanannya itu, oh, tekan. Apele ama de berbu siti. Terserah. Terserah. Sampai di mana? Ayah, jadi kublok karya. Ngasang kesa gitu. Ayo kita aya. One ba one apa tuh ya, maya. Patang pangkat boleh sih. Tuh maya ngomong dong boleh aja. Atau polisi yang lupa nih, bukan polisi apa. Tadi nga lebih jauh apa kami. Nih, orang yang kita tetap dekat kantor kami. Karena doang dulu terbatuk saya. Moderamin muslim. Beko keta pecah. Beko no, tito ni sekarang. Tunggu sini. Tunggu sini. Jadi, ini hitu ka. Hitu de si petakut, katu manga lako pe. Bisa sekali manga, kita be ang kuat. Bende, kandeng. Masih di bawah, nek sama gaya daerah. Ya, lagi tis ke, Pak. Itu sia daerah. Ya, Isya. Dah, no, melau, ya, kita. Jadi, ya, itu sudah, ya, bidadari-bidadari, ya, Pongpahar, Narang, Satarmese. Apakah Bapak Epi Tuh, Renggo, apa ini, apakah yang ini atau bukan? Iya, ini bukan. Ame pori musi tua pake, mai sini, mai. Belakang itu dekat terus, bisa susi nama depan ini. Eme ata ngo be paksa, pakai caci, pakai caci. Eme toe ita na tumoso. Ini kan Siva, Siva boga ikan. Ya. Iya, Pak, paling pun ke saya, soal Siva. Masuk makan. Sambalawa Lasing daku nara, boga. Tetiane ae becik liangge ndeger teng seni. Tetiane ae kopete, tetiane ae kopete ndeger teng seni. Sambung ka Wela Bombang to. Jadi ba tu ge, we, Wela Bombang. Oke, Mas. Mantap di Ruhi. Ya, kita nonton itu. Iya, iya. Anak ini tambah senang gitu. Senang. Ayo, ini kurang-kurang apa gitu bisa. Baru belajar kok. Woi, cari boleh sih. Lu belajar, bunda aja. Wih, pas, pas. Ini ketemu, ini ketemu, ini ketemu, ini ketemu, ada terima lo. Ya, betul. Semangat, semangat. Tenang, Pak. Oi. Lupa. Cerita Lembu Naya. Anak panji. Anak setodon. Ona kos kono, Ma? Ona kos kono. Iya, kita nyanyi ini sekarang. Lau di maka bendingan, rentang ke musik. Lau sama lakoda. Are tangke muse mayo. Anggota yende di kekeno. Anggota yende mena. Dodu do, dodo do, bangka. Dodu da, dodu da, bangkali ya, balik kata dodu, dogi. Ha! Yela, ah, sotaya. Oh, taiga. Yela. Ha! Oi, luar biasa, tepuk tangan itu, luar biasa, oi. Yo. Marsianus, Marsianus. Yo. Aku, Marsianus. Masang kaspara ko. Aku, kelima ge. Iyo. Nah. Ya kele leso pia manga nge lemot ngisi. Ayo satu. Ganggar damang ya. Ganggar damang ya. Vale, vale. Solo si un tema, po. Vale. Poi vale, dice. Así tu papá. Anak itu ko ya, ada tombo ya, oke. Oke, terima kasih ya. Dere, dere. Ngance toe nganggu tigo, wawalu ranga sambo kakiti, apa leng paci, apa leng dere. Toe rebe bona ma. Ho'o mai, ho'o tuak taki. Barang masih dita. Suara gagan. Wulang Mongko hitu betul. Iya, iya. Lagu ini yang dibawakan Wulang Mongko anak Wulang Mongko. Adian pelita gamori. Adian pelita gamori. Gos lamiti barge. Di mori. Rekam dan perencanaan. Hei, talaban, talaban, seni tatale, naga, betuang, oh, iya. Nte moriga, nte yamega, ni kuokai. Anta sotaiga. Sotaiga. Ai te mori. Lek labang, lek labang. Ike moriga. Ike ya mega, ike tio. Ini bahaya. Ayo paling. Kalau ada mai, diam dong.